Ieu sabi un conte. Un conte talament vièlh que lo quite temps l'a doblidat. Un conte d'abans lo temps que las lengas existissièsson. D'aquel temps, los òmes devián partir a la guèrra contra los lops. Dins lo cèl, la luna èra plena, lo signe que la guèrra començava. Mas la femna del chèf dels òmes èra prensa fins al nas. Alara, per la parar, lo chèf dels òmes diguèt a sa femna: Vai t'amagar dins la cauna, al fons del bòsc. Li demoraràs tota la guèrra. Ne sortiràs sonque que quora lo darrièr talh de luna vièlha serà dins lo cèl. La femna partiguèt dins lo negre. Al luènh, la batèsta començava. Defòra, la pluèja tombava e lo vent bufava. Tremolanta de fresc, transida, la femna arribèt a la cauna. Se daissèt tombar jos una cobèrta de lana magra dins lo fons de la cauna. E a pro pena sietada, darrèr ela, ausiguèt. Dins un liuç, lo fons de la cauna s'esclaira e la femna vei una loba. La loba èra plena, ela tanben, e aviá agut la meteissa idèa que la femna. De qué far? Qué se dire? Cossí se parlar? Avián pas de lenga per se comprendre. Benlèu qu'avián pas besonh. Benlèu que se passèt dins l'uèlh d'un agach. Benlèu qu'en aquel moment, aquela femna, aquela loba, avián mai en comun que totas las guèrras de totes los òmes, de totes los lops dempuèi totjorn. Se parlèron pas. Se sarrèron l'una contra l'autra, e quand lo nenon de la femna arribèt, nhaquèt dins la borra de la loba per cridar pas. E quand los lobets de la loba venguèron, la femna escrifèt un talh de sa rauba per emmalhotar los lobets, qu'agèsson pas fresc. E aital se passèron lo mes. Loba, femna, efant, lobets. Al cap d'un mes sortièron de la cauna. Dins lo cèl, lo darrièr retalh de luna vièlha traucava al mièg de las nívols. Qué se dire? Aquí ma femna e ma loba que s'agachan. Cossí metre de mots sus çò que venián de viure amassa las doas? Es aital, çò ditz l'istòria, que nasquèt la lenga d'òc, d'una luna plena dins lo cèl e del darrièr retalh de luna vièlha, un mes pus tard. E l'èra aquí, aquò, Miquèl, lingüista, que me fa: Ò, mè vautres, los occitans, lo o, l'escrivètz o, mai lo prononciatz u. E òc, perque quand la loba vegèt la luna plena seguenta, per saludar son amiga, li diguèt: Ou! E cric, cric e crac, aquel conte es acabat.